Bon, ça c'était le Kilombo. Je vais simplement regarder le titre. Voilà. Donc, un instant. Bon, j'espère que je vais retrouver ça. En tout cas, c'est le Kilombo de Loubomo. C'est une forte prière, hein, chantée par Yake Lusambulu. Mo ke kusala nzonzolo yayi na munu kutuba samu na bamama na batata, ina ke na kati ya fédération, ina ke kuwilaka beto mingi. Ntangu me kukwenda awa, kisika mo kele, ya kele mpimpa ya mingi, beno kuna beno me kuma na suka. Mo ke kuvutula ntete matondo mingi na bamama nyonso, batata nyonso, bayina me kutelemina na mantwala ya beto na kunwanina beto, yina me kutula bankumbu ya beto kuna na ntwala, na kunwanina na makedika nyonso, na ngolo nyonso, bantoto ya Bakongo, bantu ya Bakongo, bimvwama ya Bakongo. Mutindu beno me kuwa na mukunga yayi, yina bampangi ya Kilombo ke na kuyimbidi yawu na Kibembe. Mo me kusola mukunga yina, samu ti mo ke kuzonza mpe na bampangi ya Bouenza na ya Lékoumou. Yina, munu yina kele muntu yina ke kulakisa bawu na kati ya fédération, na kati ya Conseil Fédéral Kongo, kimvuka yina ke na kutwadisa Fédération ya Kongo na bilumbu yayi, hein, yina bilumbu yayi, na banzonzolo, bangwisani, baminyemo nyonso, yina ke na kusalama, na yina ke kukwiza, na bilumbu ke na mantwala. Mo ke na kulomba mpe na dikanda ya munu, samu ti munu mpe ke Mubembe, mo ke kuzonza na batata na bamama, bantu yina zaba mambu ya ngolo ya kukuba ya bunkoko, na kati ya Bouenza nyonso, ya bana bampangi Bakamba, Badondo, Bakuni, Balali, Bankenge, bampangi nyonso ke vanaka kuna na kati ya Bouenza, bawilila ndinga ya munu mwana ya bawu. Bandinga nyonso yina kele kuna na kati ya Lékoumou, ya bana Balali, Bayaka, Bambamba, ba Pygmée. Bawilila munu, mwana ya bawu. Yina mo ke na kunwanina bantoto ya beto. Mo ke na kunwanina kima ya muntu ve. Beno kuwa. Mo ke na kunwanina kaka ndandu ya babantu ya beto. Yina beto ke na kunwanina. Mvita kele ya nene. Beno tala. Ba ya kaka ke na kusadila mayela ya mpimpa, na kusala imbi na pongi, na kusala imbi mpe bampangi ya kaka, ina ke na kunwanina bantoto ya beto na makedika. Bayina nyonso me kumanga ya bau ngwisani, ina ke na kunata beto na kati ya mfwilulu ntangu nyonso. Mutindu beno me kuwa na mukunga yayi, ina bampangi ya Kilombo me kuyimba. Mutindu Isaeli. Isaeli ni nani? Samu ti ntangu ya kaka beto ke na kutala bitsoniki ya Biblia ya kele mutindu mwa mindele mosi mutindu yayi. Isaeli ni beto Bakongo. Ti beto zaba diambu yayi ve. Beno kuwa batata na mama. Isaeli kele na kati ya Ngipiti, na ntangu yayi beto ke na kulomba, beto ke na kuzonza. Beto kele na kati ya Ngipiti. Beno kuwa batata na mama. Beto kele na kati ya Ngipiti. Ngipiti ina bantu ina ke kufwaka babantu ke kuna. Bantu ina ke kukwamisaka bampangi ke kuna. Bantu ina ke kunata mfwilulu, bidilu, imbi, kinkeni ya bau na kati ya bampangi kele kuna. Bayina me kunata babinzambi-nzambi ya bantu ya kaka. Mambu ya imbi beno ke na kutala. Ni kuna beno ke na kutala bantoto ya beto me kumwangana. Mwisi Kongo kele Isaeli. Mutindu ina Biblia bau ke na kutuba, Isaeli ke na kudila, ke na kukwamusa. Falao ke na kutula bau na bisalu ya ngolo, ya mpasi. Manyongo ke na kutatamana, ke na kubula. Beno tala. Isaeli me kukota na kati ya nzoto koso ya nene, mpasi ya kukuba. Bidilu, mansangasa ke na kudanda. Mfwilulu ke na kunoka mutindu mvula ke kunokaka. Bantu ke na kukwamuswa, ke na kudila ntangu nyonso. Isaeli me kudila. Isaeli me kulomba na Tata Nzambi. Wapi mutindu Tata Nzambi nge kele na kwiza kusalisa beto ve, kusalisa beto ve? Mvutu me kukwiza na kiyenge ya bana ya Isaeli. Kiyenge ya bana ya Isaeli. Kintwadi ya bana ya Isaeli. Ni yina kaka ke kusala ti beto kubasika na kati ya Ngipiti. Beno ke na kuvingila wapi Mose? Beno ke na kuvingila Mose ya mandefu ya mingi ya Biblia? To beno ke na kuvingila Yesu ya mundele yina ke kukulumuka, beno nyonso ke na kutala yandi, ke na kukulumuka na dizulu, ke na kukwiza na ntoto? Wapi mutindu ya mvutu beno ke na kusosa diaka? Beto me kunwana, na kunwana, na kunwana, na kutubila beno makeleka, matieleka nyonso, na kubasika na kati ya Ngipiti. Mansweki nyonso, mambu yina vandaka ya kubwama na kati ya ditadi, beto me kukwenda kuna. Na mayela yina Tata Nzambi me kupesa bankoko me kusimba, beto me konkota ditadi, koko, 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 ditadi. Ditadi me kufunguka. Mansweki me kuma na nganda. Nzila ya kubasika na Isaeli, na Ngipiti, me kupesamwa. Beto ke na kudiata na kubasika na kati ya Ngipiti. Beno ke na tala, batata na mama. Yina beto ke na kubasika na kati ya Ngipiti. Yina beto ke na kukwenda na ntwala. Yina beto ke na kukuma na imbu ya mbwaki, maza ya mungwa me kukangama kuna. Yina beto ke na kudila Tata Nzambi. Yina beto ke na kudila, beto ke na kulomba, beto ke na kuzonza ti Mose, beto me kufukila. Yina beto ke na kutala bambulumbulu ya bau Bamboshi. Bambulumbulu ya bau bantu ya Pompidou ke na kukwiza na kutula beto na kibaka, maza ya mungwa kele ya nene, beto kele ve na ngolo yina na kubasika, yina beto ke na kudila na Tata Nzambi, yina beto ke na kudila na Mose yina me kuzwa ndinga ya kubasisa beto na Isaleli na kati ya Ngipiti. Beto ke na kulomba ti beto me kufukila, Tata Nzambi me kupesa mvutu. Yandi me tuba, mu ke kutula bwatu ya Noa kuna. Bwatu ya Noa ni inki? Fédération ya Kongo. Fédération ya Kongo yina ke na kunata beno na insi ya mona ke kuna. Beno tala, batata na mama. Mingi ke na kubakula diambu yai ve. Si beno me kukondwa, yina Tata Nzambi me kusala lulendo ya yandi na kukulumisa tiya ya yandi na kukanga bambulumbulu ya Falao, samu ba kusimba ve Isaleli mwisi Kongo, mutindu beno me kutala. Ba ke na kukondwa na kukwiza diaka na ngolo kumwangisa, kudandisa menga na kati ya bantoto ya bamwisi Kongo. Beno tala, samu tiya ke kuna, yina Tata Nzambi me kukulumisa na kukanga bau na kukwiza kukota ve, na kukanga na mwelo ya Mpangala na ya Loango. Beno tala, kansi Isaleli yandi mosi ke na kumanga na kukota na kati ya bwatu ya Noa. Isaleli yandi mosi ke na kumanga na kukota na kati ya bwatu ya Noa. Yandi ke na kumanga yandi mosi na kusabuka maza yai ya mungwa. Yina Tata Nzambi ke ntete ya kukanga bambulumbulu ya bau Bamboshi na bantu ya Pompidou. Yandi ke na kupesa beto ntangu na kukota na bwatu ya Noa, na kukota na insi ya mona. Bwatu yina ke na kunata beto na insi ya mona. Mingi na beto ke na kusala ntete ntembe. Na kati ya beto Isaleli me kukuma mutindu bafalayiso. Ba ke na kusala ntembe na Tata Nzambi, na dikanda ya yandi yina yandi ke na kubasisa na kati ya Ngipiti. Nani lutila ngolo na Tata Nzambi? Ni beno bafalayiso ke kulutila ngolo na Tata Nzambi? Beno ke kusala ntembe na Tata Nzambi. Mose na Alao, ni Tata Nzambi bau, yandi mosi kusolaka bau, kupesaka bau ngolo yina. Kansi beno kele banani? Bayina ke na nsatu ya kufwa ba Mose, bayina ke na nsatu ya kufwa Alao, beno kele banani? Beno kutala bafalayiso ke na kukwiza na mayela ya bau ya nkadi a mpemba, mutantu kuyu, ntangu nyonso, kukotisa vwanzi, maketiketi, mambu ya luvunu, kinkeni ya bau na Isaleli, samu ba sosa kukatula bayina Tata Nzambi ke na nsatu ya kunata bau na nzila ya moyo, na kubumba luzingu ya bau. Ba ke kwiza na mayela ya bau mutindu nyoka me kwiza kukota kuna na kubungisa Isaleli, samu Isaleli kukota na nzila ya mbungunu. Samu Isaleli kutatamana na nzila ya bidilu, ya manyongo, ya kukwamisa, ya mfwilulu, nkondolo ya mbongo, nkondolo ya bisalu, ya mpasi ya mutindu na mutindu, ya bamvula na bamvula. Yina ba ke na kufutisa banzila, yina bweso ikele ve, nkondolo ya lopitalu, bamama kaka mpasi na mpasi ka kudila. Ni yina, Falao me kukota na mayela. Me kukota na mayela. Me kufilisa banyosi ya yandi. Banyosi ya yandi me kwiza kuna na kati ya Isaleli, ba me kusola mwa babibende. Banyosi ke na kubuta mafuta ya banyosi. O peleko Isaleli ya kaka me kwenda. Ntangu nyonso mafuta ya banyosi ke na kubenda Isaleli. Isaleli ke na kulanda kitoko ina, nsunga ina, lute ina ya mafuta ya banyosi ina. Isaleli ke na kutatamana na kubanda kunwa, kudia mafuta ya nyosi. Kansi yandi zabaka ve na nsukunu banyosi ke kutatika yandi. Ina Falao, nkadi a mpemba muntantu kuyu, Mathurin Denis Mudahomey, immigré ya bantu ya Pompidou to ya Hitlerville na kati ya bantoto ya beto, me kufilisa bafalaiso ya yandi. Bayina beto na nge ke na kubokila bantu ya bamakanda ya beto. Ni bawu me kukwiza mutindu banyosi ke na kutula, ke na kubuta mafuta ya banyosi na kati ya bamakanda, ya bayinzo, na babibende, na bisika nyonso bantwenya ke na kubula ballon, kisika ina bandumba ke na kusala bisalu ya bawu. Ntangu nyonso ba ke kulosa mafuta ya nyosi, Isaeli ke kukwiza kudia na kibende ina. Banyosi, bafalaiso me kukwenda diaka na kibende ya kaka. Ya ke mutindu na nzila. Nzila ke na kusuka ve, ina nge ke kudiata dikulu mosi, dikulu ya zole, mafuta ya nyosi ikele, nge ke na kulanda kaka mafuta ya nyosi ina. Tiko te, Isaeli mingi ke na kukota na kati ya dibulu, ba ke na kubungana nzila, nzila ya mpulusu, ina kele kiyenge ya bana ya soda. Beno tala, ina ba ke kulanda mafuta ya nyosi, ba ke kukanisa ti ni nzila ya lusalusu, kansi na nzila ya mbungunu, nzila ya mpasi, nzila ya bidilu. Na mayela ya bawu, ina ba me kubungana, ba me kuma bambazi ya nkadi ya mpemba, ba ke na nsatu ya kunata mingi na beto na kati ya mfwilulu, bidilu, manyongo, kukwamisa, bampasi ya mutindu na mutindu. Beno tala batata na mama. Ni kuna beto ke na kulomba na batata ya beto, bamama, beno lwengisa babana ya beno, mitekolo ya beno, beto Bakongo, nzila ya kaka ikele ve. Beto me kufungudila zola ya beto na bawu, bamvula me kulutila. Kaka ni bawu ke na kudiata beto. Beto ke na kukunda. Wapi mutindu beto Bakongo, beto me kukumaka bisadi ya bantu ya Ngipiti, kusukulaka bandonga, kusunaka makulu ya bawu, kuyobisaka babana ya bawu, biboba ya bawu, ni nge na munu ke na kukatula bawu matufi. Wapi mutindu yayi? Ina bantoto Tata Nzambi biekaka, ya nge na munu, ina bankoko me kubika, bankoko me kukondwa kutekisa, wapi mutindu nge Isaeli, nge me kutatamana na nzila ya mbungunu, ya bidilu, ya bampasi, nge me kuma kaka mwana ya kisalu, to boye ya bawu Bamboshi e, to boye kisadi ya bawu bantu ya Pompidou e? Beto me kumanga. Beto dikanda ya Isaeli ina, ina ke na kubasika na nzila mosi na Alao, na Mose, beto me kumanga kulanda mafuta ya banyosi ya Bamboshi. Beto me kumanga mafuta ya banyosi ya bantu ya Pompidou, ya mindele ya ntima ya imbi, bayina ke na nkondolo ya zola, ya kiminu, bayina me kuyina beto bandombe. Beto me kumanga yawu. Ni kuna beto me kutelama, beto me tuba: ntangu yayi, si ya kivanda ya kuzenga bayintu ya Bamboshi, beto ke kusala yawu mutindu yandi mosi Tata Nzambi nataka bambulumbulu ya Falao na nyamba ya maza, na ntangu Isaeli kusabukaka mu mbu ya mbwaki, maza ya mungwa, beto mpe beto ke kunata bawu. Si na kati ya beto, ba Falao, bafalaiso kele mingi, bayina beto ke bokila ba Debrazis, babisadi ya Bamboshi. Si beto ke kunata bawu na nyamba ya maza, beto ke kunata yawu. Wonga kele na diaka na beto ve, beto ke na kutuba ya na ngolo, ya me kuma mambu ya minduki. Ni kuna beto ke lomba na babantu ya beto, beno kukubama. Beno kuwa batata na mama, beno kukubama. Bayina ke kukota na bwatu ya Noa, bawu ke kuvuka. Bayina ke kumanga kukota na bwatu ya Noa, bawu nyonso na mbungunu, na dibengele ya tiya. Ni mutindu yina. Beno kuwa batata na mama. Ya vanaka diambu ya ngudi na mpimpa yayi, mutindu mpeve ke na kutwadisa munu na kwiza kuzonza na dikanda ya munu. Bantu ya Fédération ya Kongo, nge vana na Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou, Loango. Beno kubakula ti beno kele Isaeli. Beto kukotene na nzila kintwadi. Beto kubameno na kunwanina bantoto ya beto mutindu muntu mosi, na nzila mosi. Fédération ya Kongo kele nzila ya nkwendolo, nkwizulu ikele ve na diambu ya Fédération ya Kongo. Beno kuwa batata na bamama. Ni kuna mo ke na kubokila, mo ke na kulomba na bantu ya beto nyonso yina kele na Bouenza, na Lékoumou, bayina kele na ngolo ya bunkoko, bayina ke na kukanisa ti ntoto ya kusemwa, beto na kubika yawu ve na bantu ya nkaka. Yayi ni ntangu na beno na kulomba bangolo ya bankoko. Si beno mosi lenda kusadila yawu ve, beno kulomba ngolo yina kukwiza na pongi, na kai, na birangi, tika ya zinga ya ntete, makoso ya tanu, ni mutindu yina. Beno kuwa batata na mama. Beto ke na kulomba na beno kubasisa ngolo nyonso na kwiza kuzungidila beto, samu beto kutatamana na kukwenda na ntwala na diambu ya Fédération ya Kongo. Bika Tata Nzambi kutwadisa mutindu yandi me kulonga yawu, mutindu yandi me kutwadisa yawu, mutindu yandi me kulakisa yawu, na kulakisa diaka na beno, na kubakula ti yayi ni ntangu na beno na kubakula ti nge lenda kutatamana na kulanda ve mafuta ya nyosi yina. Falao ke na kutula na bibende, na kuloba nge, kubenda nge mutindu ba ke lobaka mbisi. Be kansi nge kudibidila, nge kukanisa, nge kumanga nzila yina, kutuba ti ve, mo kele awa na luzingu ya mwana ya munu, mitekolo ya munu, bayaya ya munu, bamama ya munu, babibusi ya munu, bangwa nkazi ya munu, mpe na munu mosi. Beno kuwa batata na mama. Beto tatamana kuvanda, kokoko, Kongo ditadi, kokoko, Kongo ditadi, kokoko, Kongo ditadi. Mwisi Kongo kele kilemba nzau. Matondo na ngwilu ya mbote. Bika Tata Nzambi tatamana na kusimba nyamba yayi, kutwadisa yau, bankoko kusimba. Tatamana kupesa beno ngolo na luve yina na kwiza kukota na bwatu ya Noa. Yina yandi mosi ke kusimba yau na ngolo, na kitembo ya nene, yina ke na kunata na bilumbu ke na kukwiza. Matondo na ngwilu ya mbote. Dibundu kele dibundu ya ngana ya Tata Nzambi. Mwisi Kongo ni yandi kele dibundu. Dibundu yina ke na kulomba ngolo ya Tata Nzambi, lusalusu ya Tata Nzambi. Mutindu kaka mosi mpe yina Isaleli kulombaka na ntangu yina, dibundu mwisi Kongo ke na kulomba yau na Tata Nzambi na ntangu yayi. Yina kele Nzambi ya Bakongo, beno kanisa ti yandi ke na kuwilila ve. Nzambi ke na kusala. Beno kukubama, batata na mama. Mbasi mu ke kuvutuka na inzo, bika Tata Nzambi kutwadisa munu na mumpepe yina ke kunata munu tii na inzo na dikanda yina mu kubikaka. Matondo mingi na balusambulu ya beno, na nyonso beno ke na kupesa, beno kuzaba ti ba ke na kunwanisa beto bibende nyonso, kansi yina kaka yina kunwanisa ya fioti, ba lenda kununga ve na mantwala ya beto. Samu ti Tata Nzambi ke kusimba diambu yayi, bankoko ke kusimba diambu yayi. Nswaswani ya beto na bawu ya kele ti ki, beto butamaka na kati ya nsikumusu. Beno kuwa batata na mama, beto butamaka na kati ya nsikumusu ya dibundu ya misioni, yina dibundu yina batata Ndundu vani kusadisa. Dibundu ya ngana ya batata Ndundu, beto kubutamaka na nzila ya nsikumusu na dibundu ya ngana ya batata Mbama. Beto butamaka na nzila ya nsikumusu na dibundu ya ngana ya batata Miekuntima. Beto butamaka na nzila ya nsikumusu na dibundu ya ngana ya batata Bwena. Beno kuwa batata na mama, nzila yina beto butamaka zaba nkumbu ya yandi, mfumu ya longo, mfumu ya ntoto na ya dizulu, muntu yina kuzwaka babantu. Na nzila yina beto zaba yimbi na bobote. Beno kuwa batata na mama. Donc bayina ke kunatila beto na mwa muzingu ya fioti ya ndambu ya inza yayi, abawu na kununga asiki, asiki mpia. Beno kuwa. Beto ke lomba na bamama ya kilombo, yayi ni ntangu na beno na kutatamana na kudia mvutu. Beto tatameneno na kudia mvutu. Yina beno ke na kudia mvutu, beto bana ke na kusosa banzila na kwiza kusola bilanga. Ni mutindu yina. Matondo mingi. Beno lala mbote, to beno mingi na beno na bwala ya Bakongo, na bantoto ya Bakongo, beno me kukuma na kilungu ya mona, bayakaka ke na kuna kusosa mwa nzila ya kuzwa mwa dimpa ya kudikisa bana. Be kansi, beto kukwikileno na Fédération ya Kongo, na Tata Nzambi, na bankoko ya beto, yina kele nzila ya nungunu. Nzila ya Fédération ya Kongo, ya kele nzila ya nkwendolo, nkwizulu ikele ve. Beto ke kundima diaka ve ti bimvwama ya beto, yina ke na bantoto ya beto, ke bawu bambosi kuyala yawu. Beno kuwa batata na mama. Beto ke kundima diaka diambu yina ve, ke bantoto ya beto, ni bawu bambosi kwiza kuyala yawu. Ha? Bawu bantu ya zulu. Baboyi, baboyi ya mindele ya Pompidou. Kutatamana kukwanga beto bayintu na bantoto ya beto, ha? Beto ke kundima diambu yina ve. Na mbala yayi, beto na bawu benda bika. Kaka na mlomo ke kwiza abu, abu pia. Matondo na ngwilu ya mbote.